Bohut gan agon mane review guribar, thik age? Te tubo mane ei gano mui ekka jadi guri select gocchong, karon eta views-un mane hom digine dige mor ekka mane ekka hikke paotte mane puro mane bojoman duk lagette, jemon gano nangan mane bojoman, te mor bojoman duk lagette, karon mui gano bojoman dol piyong. Te thik age, mui dol piyonge, sen hono guarantee noi je bekkune dol pebakke, paccho angun hono soman noi. Tobu mor mane feelings an mane mui hobar sangotte, express guri sangotte, hene mane hi hi bul oye nahi, mane ei ganot hissu bul oye nahi, mui comment through di mui tomattun hobor pang sange. Karon ei ganno mui jehetu mane hub dol piyong, na bile tara mor sinonne, mor somajje de, mor mane hudummo de, bile mui tarare bajongotte, tarare mui gom review dingotte, siyan noi mane. Ganno mane mui dol piyong, ekke dol pang, sotte mane views no jan, mor gom no lage, ekke hikke lagette mane iyan. Sotte mui ei ganno ekka jadi gurinei mane mui mujot anyong, tomaloi discuss guribatte. Ekka mane ami revisit guri oi mane, di bojor purono gan ami ekkana mane check guri se mane, hudu hi gorbar oi pare. Te ganor brief introduction, casting gocchine olode Dangu Jibon Chakma, je nahi live distum-otte mane borabor tar gan ejon, music video produced by Jibon Chakma, sikkuri udede. Te mui mone gorong Dangu Jibon Chakma sibe obo. Tar poredi milebo actress olode Dangubi Krishna Chakma. Tar poredi ganno lyrics and composition gocchede olode Dangu Hiramoy Chakma. Te ganno giyede olode je Dangu Hiramoy Chakma, with opposite female singer olode Dangubi Tuhina Chakma. Te dujone dol, thik age? Choreography gocche olode Dangu Anthor Chakma, thik age? Ei video bo release oyede olode, hi hoide, the live distum se channel ot 29 November 2021 ot. Bojoma, bojoma. Buji obo bojoma. Bari dol ganno. Sangadik gurinei romantic, thik age? Especially mui jiyong sonotte mui feel guri parong, ei jaganot sangadik gurinei romantic, dole gurinei choreography gocchon. Te music olode Swakeng Debbarma, Melody Cafe. Te siyodo sangadik gurinei romantic ganor music de, thik age? Kokborok gan do tarar puro hobar nei mane, te mane main manuj Kokborok. Te ei ganot te di mane music an sangadik gom lage Bollywood style or. Te ei sonotte mane scenery, choreography, acting bekkani do mor monot pocche, thik age? Te hi bul oye hobare mane je manye mane no sela ganno, mane tar hi recommendation na YouTube ot no de nahi, se dok bojor song no de, sen do mane oi no pare, bekkune do hobor pana dorkar. Te jai hok, ei video bo mui sangadik guri gom piyong. Judi rating dibatte oi, sale mui out of five, mui pakka 4.2 point dim mui. Thik age? Rating 4.2 star mui hamakkai gurinei dim. Aro dibar age, tobu mane views nei hinei tumi je besat no dilung. Lok mobile tomaidu age, TV tomaidu age, internet tomaidu age, tumi mane just click gurinei save guriba oi. Tumi Google-ot search mariyo pariba, live dismo channel ba gano nangan bojoman gurinei tumi search guri pariba. Ba ei video bo link anot mui, hi hoide, description-ot link di dim, siyano click gurinei tumi jei pariba. Ganno ekkana suni siyo tumi, jodi age suni de ekkana revisit goccho oi, tomar henjan lage mane. Mode ganno ekdom mane ekka slow type, hintu pure romantic. Chakma standard ijebe do puro mane over, mane over romantic hobar ortho oi, thik age? Te Dangu Hiramoy giye hono Anu Chandra no gan, Dangubi Tuhina giye edok dol mane, ei dol ganno edok mane hinguri mane under perform gollo de. Mui siyan buji no parlung. Te tumi ekkana mane more buji do mane comment gurinei mane hi bul oi pare ei ganno mane. Amar discussion an dorkar. Te jiddur pare ekkana share goccho, aro mane se mane ebo somoy age, na bile mane din jeye siyan noi. Ikkunu ami mane sele mane ikkunu ami mane se ganot ami views ani di pari, thik age? Views ani di parle mane, te at least mane tarar jigun nahi mane ek, nayok nayika agon ba singer tinger agon, tara demotivate no obak, tara demoralize no obak, producer bo mane iye, tara demoralize no obo producer bo. Te se, tara jani sik gurinei mane utsahito oi thanne oi, sale ami aro dol dol gan sei pebong. Sonotte amar tarare support gorana hub dorkar. Bar bar mui sonotte tomar bekkunore request goronge, je Chakma gan odo sat, mone ole tulli hani pinne gurinei mane shooting odok, mone ole borobot mane shooting ottok, thik age? Je gan odo sat Chakma, se shooting mane hi hoide, amar support gorana dorkar de. Mui hintu hamakkai gurinei gorong, na bile mui bana tomare gyan dongode siyan noi, mui nije gorong, te tomare onurot gorong, te hamakkai gurinei support gorana dorkar. Te jai hok, bebon lok ei video bo iddur song, te lak pebong next video bot. Till then, bye bye.